السلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہے؟ ٹھیک ہو؟ خوش ہو؟ راجدھانی دی کہانی شروع کریندے پئے ہیں۔ واپسی دا سفر ہے، واپسی دا سفر وی کریندے ہیں تے نال نال تہاکوں ݙسیندے ہیں کہ راجدھانی دیاں اڄ دیاں کیا کیا خاص خبراں ہن۔ میݙے نال رہوائے، اے سفر کروں تے نال نال تہاکوں راجدھانی دی کہانی وی ݙسیندے ڄلسوں۔ دوستو، وفاقی دارالحکومت اسلام آباد دے وچ اڄ دیاں جیڑھیاں خاص خاص خبراں یا اہم خبراں ہن وݙیاں، او نیشنل ایکشن پلان دی ایپکس کمیٹی دا اجلاس ہا اڄ وزیر اعظم شہباز شریف دی زیر صدارت۔ ایں اہم اجلاس دی کیا پیش رفت ہے، ایندے بارے وچ تہاکوں آگاہ کریندے ہیں۔ تے بس ایویں ذرا ایویں سدھے رستے آ ونڄوں۔ اے سدھے رستے تھی کے تے جناب کوں ایویں رستہ سدھا کر گھنوں تے نال نال تہاکوں حال ݙیوں کہ نیشنل ایکشن پلان دی جیڑھی ایپکس کمیٹی ہے، اوندیاں کیا خبراں ہن، کیا ڳالھ تھئی ہے، وزیر اعظم نے کیا گفتگو کیتی ہے، کیا نویاں چیزاں تھیندیاں پئن قومی سلامتی دے حوالے نال، دہشت گردی دے حوالے نال، انتہا پسندی دے حوالے نال۔ وزیر اعظم شہباز شریف اڄ نیشنل ایکشن پلان دے حوالے نال جیڑھی ایپکس کمیٹی دا اجلاس ہا، اوندے وچ آرمی چیف سمیت چارے صوبیں دے وزیر اعلیٰ شریک ہن، آئی جی پولیس شریک ہن تے نال نال باقی وی سیکورٹی حکام شامل ہن، وزیر داخلہ وی ہن۔ وزیر اعظم شہباز شریف آکھیے جو ڈیجیٹل محاذ تے پاکستان دے خلاف زہر اگلیا ویندا پئے، دوست نما دشمن ٻاہر ٻہہ کے ملک دے خلاف مہم پیا چلیندے۔ اسلام آباد تے یلغار دے بعد سوشل میڈیا تے کوڑ دا ہک بازار گرم ہے، جھوٹیاں خبراں گھڑیاں ڳئن۔ خیبر پختونخوا اچ گھس بیٹھیے جیڑھے ہن، او موجود ہن۔ ساکوں اے وی پتے کہ انہاں دہشت گرداں دی پشت پناہی کون پیا کریندے تے انہیں دی مدد کون کریندا پئے۔ فتنہ الخوارج دے مکمل خاتمے دا ویلھا آ چکے۔ ملکی خوشحالی کیتے دفاعی اداریاں نال مل کے مربوط پلان جیڑھا ہے بݨاوݨا پوسی۔ خاص طور تے ڈیجیٹل تے سوشل میڈیا دے حوالے نال جیڑھیاں اڄ ڳالھیں تھین، او ڳالھیں اہم ہن۔ وزیر اعظم صاحب نے ہک قسم دی چیتاوݨی ݙے ݙتی ہے سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ کوں، جیڑھے مختلف جماعتیں نال وابستہ ہن، گروہیں نال وابستہ ہن، او اپݨا بیانیہ سوشل میڈیا تے بݨیندے پئن۔ انہاں تمام لوگاں دے کن کیٹے تھیوݨے چاہیدن، انہیں کوں اندازہ ہووݨا چاہیدے کہ ڳالھ کیڑھے پاسے ویندی پئی ہے، کون کون کیا کیا تے کتھاں۔ اڄ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور وی ایپکس کمیٹی دے اجلاس اچ شرکت دے موقع دے اتے گفتگو کیتی ہے۔ انہاں نے آکھیا کہ وفاقی حکومت جیڑھا ہے سرحدی علاقیں دی جیڑھی صورتحال ہے سیکیورٹی دی، اوندی ذمہ دار وفاقی حکومت تے دفاعی ادارے ہن۔ سرحد پار توں آوݨ آلے دہشت گردیں کوں روکݨ وفاقی حکومت تے سارے دفاعی اداریاں دا کم ہے، انہیں کوں ہر حال اچ روکݨا پوسی۔ پی ٹی آئی دی حکومت ونڄݨ دے بعد ملک دے وچ دہشت گردی دے وچ اضافہ تھئے۔ شہباز شریف اجلاس اچ 26 نومبر دے حوالے نال گفتگو کیتی اے۔ ایپکس کمیٹی دے اجلاس دے وچ ایہو سویں گفتگو کوں کرݨ مناسب کوئے نی، ساکوں گریز کرݨا پوسی۔ ہک ݙوجھے تے ذمہ داری سٹݨ دی روش جیڑھی اے، ایکوں ختم کرݨی پوسی۔ ہک ݙوجھے دی طرف اشارہ کرݨ، انگلی چاوݨ دی بجائے مل ٻہہ کے مسئلے دا حل کڈھݨا پوسی۔ جرگے دے ذریعے افغانستان نال مذاکرات دا اختیار مل ونڄے تاں او مثبت کردار ادا کر سڳدن۔ علی امین گنڈا پور اے وی آکھیے جو وفاقی حکومت افغان حکومت نال ڳالھ مہاڑ کریندی پئی اے، مذاکرات چلدے پئن تے او وی اگر اجازت مل ونڄے تاں بطور صوبائی حکومت دے او قبائل نال مل کے ہک اپݨا جرگہ بھیج سڳدن افغانستان دے وچ، تاکہ جیڑھی سرحداں دے اتے بد امنی ہے اوکوں روکݨ وچ کردار ادا کیتا ونڄے تے دہشت گرد جیڑھے افغانستان وچوں پاکستان وچ آ کے کارروائیاں کریندن انہیں کوں روکݨ وچ مدد ملے۔ اے ڳالھ علی امین گنڈا پور صاحب نے اڄ میڈیا دے اتے آکھی ہے۔ تے ٻی جیڑھی اہم خبر اڄ سپریم کورٹ دی ہے، او ہے جوڈیشل کمیشن دا اجلاس 17 جنوری کوں سݙ گھدا ڳئے۔ اسلام آباد تے بلوچستان ہائی کورٹ دے وچ ججاں دی تعیناتی دے حوالے نال غور و خوض کیتا ویسی۔ سندھ ہائی کورٹ واسطے اجلاس 23 جنوری تے پشاور ہائی کورٹ دے ججاں دی تعیناتی کیتے کونسل دا اجلاس جیڑھا ہے یکم فروری کوں تھیسی۔ لاہور ہائی کورٹ اچ ایڈیشنل ججاں دی تعیناتیاں واسطے 6 فروری کوں اجلاس سݙ گھدا ڳئے۔ اے اہم ترین پیش رفت ہے اعلیٰ جوڈیشری دے وچ ججاں دی تعیناتی دے حوالے نال۔ ایپکس کمیٹی دے اجلاس دے وچ جیڑھی ٻی اہم ڳالھ ہئی او ہئی ملک دی مجموعی امن امان دی صورتحال، انسداد دہشت گردی دے آپریشن جیڑھے جاری ہن ملک دے طول و عرض دے وچ انہاں دے نتائج دے اتے غور کیتا ڳئے۔ پاک افغان سرحدی صورتحال تے خارجیں دے خلاف جیڑھے آپریشن ہن اوندے معاملے تے وی باقاعدہ ڳالھ مہاڑ تھئی ہے۔ مذاکرات دے حوالے نال وی اڄ ڳالھیں چلین۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب خان آکھیے جو مذاکرات دے اتے ساݙا جیڑھا بیانیہ ہے او واضح ہے۔ بانی پی ٹی آئی عمران خان صاحب تے کارکنیں دی رہائی ساݙی ڳالھ مہاڑ دا مرکزی نکتہ ہے۔ عمران خان نال ساݙی ملاقات تھیوݨی چاہیدی ہے تاں جو حکومت نال جاری مذاکرات دے بارے اچ اساں انہیں کوں اعتماد اچ گھن سڳوں تے انہیں دی ہدایت دے مطابق اڳوں تے ڳالھ ودھ سڳے۔ قانون دے مطابق ملک کوں چلاوݨا پوسی۔ اگر ملک کوں قانون دے مطابق نہ چلایا ڳیا تاں لاقانونیت اچ اضافہ تھیسی، ودھارا تھیسی۔ محمود خان اچکزئی وی اڄ میڈیا ٹاک کیتی ہے۔ علامہ راجہ ناصر عباس نال مل کے انہاں نے حکومت تے پی ٹی آئی دے درمیان جیڑھے اے مذاکرات جاری ہن انہیں دے اتے وی کڑی تنقید کیتی ہے، بلکہ ہک قسم دا ایں آکھو کہ انہاں نے بالکل سوال چا ݙتے انہاں مذاکرات دے اتے۔ محمود خان اچکزئی آکھے جیڑھی حکومت دے کولوں مینڈیٹ کوئے نی اوندے نال کیا مذاکرات تھیندے پئن؟ ملکی مسائل تے گول میز کانفرنس سݙ گھنݨی چاہیدی ہے۔ ملک دے معاشی، سیاسی تے آئینی بحران موجود ہے جیڑھا اوندے حل کیتے اے گول میز کانفرنس ناگزیر ہے۔ ایں گول میز کانفرنس دے وچ سیاسی قیادت دے نال نال اداریں دے لوگیں کوں وی ٻلہایا ونڄے۔ تمام سٹیک ہولڈر مل کے ڳالھ مہاڑ کرن تے ریکمنڈیشن ݙیون تاں جو ملک دے وچ جیڑھی اے بے یقینی ہے، سیاسی بے چینی ہے، ایندا خاتمہ تھی سڳے تے ملک دے وچ سیاسی استحکام آوے۔ ایندے نال ہی معاشی استحکام ممکن ہے۔ اڄ وفاقی وزیر منصوبہ بندی تے ترقی احسن اقبال صاحب جیڑھا ہے ہک نویں امید، نویں ہوپ ݙتی ہے جو ملک دے وچ 2047 تک 3 کھرب دی معیشت اساں بݨیسوں۔ ماضی اچ اڑان پاکستان دے مواقع ضائع کیتے ویندے رہ ڳئن۔ پی ٹی آئی دے 4 سالہ دور اچ معاشی دلدل ثابت تھئن۔ انہاں اے وی آکھیے جو اڑان کوں کرپشن دی نذر نہ تھیوݨ ݙیسوں، متحد تھیسوں تے معاشی ٹیک آف کرݨ واسطے معیشت دا رخ جیڑھا ہے او برآمدات دی طرف موڑیا ویسی۔ امن، استحکام تے معاشی پالیسیاں دا جیڑھا تسلسل ہے او وی ناگزیر ہے۔ اے ہن جناب اڄ راجدھانی دیاں کجھ خاص خاص خبراں۔ ایں توں علاوہ موسم ݙینہہ کوں دھپ رہ ڳئی ہے تے شام تھیندے ہی وت اوہا روٹین دا موسم ہے، سردی آ ڳئی ہے۔ باقی راجدھانی دی کہاݨی دے وچ جیڑھی اپڈیٹ ہوسی او تہاکوں سبھائیں ݙیسوں۔ سبھائیں دا خبراں، سبھائیں ہو سڳدے، ملاقاتیں دا ݙینہہ ہے، بانی پی ٹی آئی عمران خان صاحب دی ملاقات تھی ونڄے انہاں دی کمیٹی نال، کیونکہ کمیٹی دی خواہش وی ہئی تے شاید اڳلے ہفتے کمیٹی دا اجلاس شاید ول تھیوے۔ اوں اجلاس توں پہلے اے مذاکرات تھیوݨ ضروری وی ہن۔ ایں توں علاوہ ٻہوں سارے لوگیں دیاں اڄ عدالتیں دے وچوں ضمانتاں وی تھئن، خاص طور تے جیڑھے 26 نومبر دے وچ لوگ پکڑے ڳئے ہن، کوئی ݙو اڑھائی ترے پوݨے ترے سو لوگیں کوں اڄ ضمانت تے رہا کرݨ دا احکامات ملین۔ باقی صورتحال راجدھانی دی جیڑھی ہے او کل ݙیسوں، ایں جے ویلے ٹریفک دے وچ پھس چکے ہیں۔ اساں ٹریفک وچوں نکلوں تے راجدھانی دا حال حویلا باقی کل کریسوں۔ ویندے ویندے ارداس ایہا کریساں کہ میرے چینل کوں سبسکرائب کر گھنو یوٹیوب دے اتے، تے فیس بک تے ݙیہدے ٻیٹھے ہو تاں ایں ویڈیو کوں شیئر چا کرو، کمنٹ چا کرو، لائک چا کرو۔ اگر ایکس تے ݙیہدے ٻیٹھے ہو یعنی ٹویٹر تے، تاں ٹویٹر تے وی ری پوسٹ دا آپشن موجود ہے۔ کوٹ ری پوسٹ وی کر سڳدے ہو تے ویسے وی ری پوسٹ کر سڳدے ہو تے نال نال ویڈیو کوں لائک وی کیتا ونڄ سڳدے۔ کل تک اپݨے دوست، اپݨے ہوسٹ غضنفر عباس کوں ݙیو اجازتاں، رب سوہݨے دے حوالے۔